BB-nya mana ya ini? Parangnya? Enggak ada ya? Maju. Hermansyah bin Effendi. Oh ya, siap. Enggak usah, enggak usah masuk. DPB, dalam pencarian. Ya. 37 ya? Iya, Pak, 37, Pak. 37. Tinggal di mana, Hermansyah? Sungai Rebo, Pak. Sungai Rebo ya. Nah, cak mana kau bisa di sini? Hermansyah, apa yang kau lakukan? Balak, Pak. Balak. Udah dihindari, Pak, udah. Nah, kena di mana, dikapaknya dia itu, siapa korbannya? Aku lagi dak tahu, Pak, kabarnya kena ke tangan kiri, Pak. Kabarnya tangan kiri. Luka ya? Luka, Pak. Luka ya. Nyesel dak kau? Nyesel, Pak. Nyesel. Tetangga apa orang lain tu? Jauh, Pak, rumah tetanggo lah, tahu lah, Pak, masih. Tetangga, kita lengkung, ya? Pak, rumah kelang dari rumah dia, Pak. Jangan diulangi lagi, Hermansyah. Tidak, Pak, balak itu, Pak. Aku dak galak sudah, Pak. Jangan diulangi lagi. Ya? Iya, Pak. Ya, tobat. Tobat, Pak. Aku ni semayang terus, Pak. Selesai. Iya, Pak, di rumah, Pak. Gawe. Minta maaf, berbuat banyak, sidang, Pak. Iya, Pak. Berubah ya. Iya, Pak, lah berubah. Jangan ditatu-tatu lagi ya. Tidak, Pak, lah berubah. Balak, Pak. Mana? Lah apa balak? Balak, dak pacak dihindari lagi. Pada tanggal 7 Juli jam 10, ada informasi terjadi penganiayaan. Jadi, tim Reskrim bergerak cepat. Alhamdulillah, dapat tersangka. Untuk motifnya apa nih, Dan? Motifnya selisih paham saja. Jadi, karena emosi sehingga melakukan penganiayaan, melakukan kapak, bacok. Korban? Korbannya berapa, Dan? Korban satu orang. Luka di bagian apa, Dan? Tangan. Tangan. Sebelah kiri mana, ya? Sebelah kiri. Untuk pelaku berapa orang, Dan? Satu orang. Satu orang. Pelaku diamankan di mana? Pelaku di Sungai Rebo kita amankan. Di rumah, ya? Di rumahnya. Pagi-pagi, Pak, e, bangun tidok, aku tu nak nyaring, Pak. Niat aku dari rumah nyaring, men dari jeramba. Dari jeramba ngambek linggis samo pukul. Dah lah kebongkar separo, Pak, e. Jadi ponakan aku kecik lah, sedang lah bersepeda ke jembatan sano. Jembatan sano dikoyoknyo, wong tigo ngoyok, Pak. Dan duduk di bawah batang bom itu, Pak. Batang bom tu mancik katonyo, aku dikoyok wong tigo. Ngapo pulok jaku nak bebala-bala ya aku. Jadi lah ngomong emosi, Pak. Aku jadi, lah buntu ya aku, Pak. Jadi korban tu kau apake? Dia tu nak ngapak aku dulu, Pak. Kekapaknya pakai tukang bedung aku tu, Pak. Jadi ku kelakke dikit, Pak. Dia tu songko. Terus cak mano? Kau apake korban? Aku temagengi be, Pak. Dia ngapak aku. Tahan be, ke bagengi. Ngelak dikit sambil, Pak. Malah ke ngapak dio, adeknyo ngapak pulo, mak aku niko, adeknyo tu. Pakai apa kita nganuke dia? Hah? Pakai apa kita nganu? Pegang, Pak. Aku mak puang juga, Pak. Masuk rumah aku mak puang. Di mananya kita ini, Bapak? Aku dak tahu juga, tak kapan ni belah tangan belah kiri, Pak. Pas belah kiri, ya? Iya, Pak. Pas ada kejadian kau belari apa ke mana? Di rumah tu lah, Pak. Di rumah tu lah? Iyo. Dalam 3 hari kakak aku masuk angin, Pak. Idak, dio ponakan aku ngadu, Pak. Ngadu dengan aku, aku dengan lagi jeramba. Emosi? Bukan emosi, Pak. Tempat dia ngadu, tempat dio datang, Pak. Mak puang galo, Pak. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.